Buenos días, tatay. Buenos días, kamisaki. Sebastián, walik, jumasti kamisaki. Nay, walik, tatay. Kawkits jutta. Uksanakat, tatay. Ka Vicente Martu parlt'ani, tatay. Anchita kutani. Buenos días, Vicente. Kamisaki, hermano. Janit phinq'astax ukham isthapisit jutañ akaru. Pero Vicente, tú sabes que trabajo con los militares. Jichhast kunarurak juttasti. Aka fusil aparirit jutta. Janiw Vicente, jumanakar arumt'iri jutta. Y mä juk'a uka problemanakampit parlt'iri. Aka fusilanak markamat apariri jutta janicha. Janiw Vicente, ¿por qué te? Ukay ejército yatiqantaxa. Juma janiw entiendekistati. Ukay yatichapxtamxa. Sax aka armanakxa, ejército lij aptapxi camponakan Vicente. Sa aka armanak lantix apanipxsni tractores, herramientas. Yapuchapxañataki. Ja, jiwaki. Sax mä pacto militar campesinonak utjxsixay, ¿no, Vicente? Sax janiw campesinonak ak munapkit aka armanak, jan ukax herramientanaka. Y ukhamar reforma agrarias, revoluciones lurasxsixay. Sax khitik munaranix nuwasiñ campesinonak Vicente. Para muy tamsa. Ist'asksmawa. Jumast jilaxasmati. Jilaxat ukchay akar parlir jutitaspa. Janit amtasxtasti. Aka fusilanakampixay uraqinak kutirayastan. Pero eso ya pasó hace tiempo, Vicente. Aka fusilanakampirakixay gamonalanakampis respetayastanxa. ¿Cómo vas a recordar cosas pasadas, Vicente? Jan aka fusilanakanïkasn ukasti, kawkitimpu uraq wasitat aparxapxistaspanxa. Jichhax kunatakis ak kutirayasiñ munapxistuxa. Sawasti. Jichhaw tantiyasisk sumxa. Jumax, jupanak chikaskatatawa. Vicente, escúchame a ver. Y entonces, ¿ukhamasti pacto militar campesino kun significa esto? Kunarak ukasti. Khitis caso. Sa janirakis phuqktan, Vicente. Sa militaranakax sapxi, prometepxi respetañäniw. Nayraqatar reforma agraria sarayañän. Jani ni campesinonakar alasnaqañas, ni jisk'achañas utjkaniti sapxi. Ukatsti, minerunak jiwayatasti. Ukasti, janit kunäkisa. Jumasti ukat militaranakar creytatisti. Politiconakarus creeraktati. Vicente, militaranakax may parlapxi. Y may arsupxaraki. Janipinix creyktixa. Janiw creykti, militaranakarusa. Uka k'ari politiconakarusa. Ukham jan creyxtuxa, MNR jan phuqkisti. Janis phuqktantixa. Ukay punkish bistata aka willkaninxa. Sawasti. Janit amuyaskti jichhakama. Jiwasaxay nuwastanx aka uraqis laykuxa. Patak patak jaya maranakawa. Jan samart'asisa. Ukat reforma agrariax lurasixa. Khitis jumar ukanak parlayätistam. Gobiernos janixay kuns kamachañ puydikchintixa. Campesinonakan sayt'asiwipxa. Ukat reforma agrariax lurapxixa. Juma pachpaw yatta, sawasti. Kunjams apnaqapkistu ukxa. Uraqinak jisk'a jisk'a pachanuqapxistu. Jiwas pachparus t'aqtayapxistu. A ver, Vicente, cálmate. Jan kunan uñjayañ munapxistux. Kunanïtans jiwasaxa. Pobrekïrakisktansa. Sawasti. Janiw kutt'aykämat armamentoxa. Pero nayan, fusilax, apanim, janiw Vicente. Kutt'aykämati. Apanim, janiw kutt'aykämati. Janiw kutt'aykämati. Apanim, janiw, apani, apani, janiw kutt'aykämati. Apani, janiw, janiw. Kara, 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 utar, kara. Aunque no, janiw, apañ, Sebastián, uka. Jumax imantam Vicente, uka fusil. Jumarux Sebastián, jani uñjañ munkämat, ukham militar isimp lluch'untat. Aka utajat saram, jumax sarxam Sebastián, jani uñjañ munkämat. Naya jumanakar uka kuma kunsi churixut. Jumanak jani kuns intindikistat. Ukhamar jumax sañ muntat mas, yuqanïktaw. Sax nayax sax, Sebastián Mamanit nayax, jani, Sebastián mas, jani, juman, Sebastián Mamanit kunas. Ukat yuqasa aynaqasikas. Sax jani matiku sax, jiwaskam, sakaskam, jani uñjat kamat. Sax, carajo, sax, Sebastián mas, man soy ahora, carajo. Atención, atención, compañeros. Entreguemos todos los armamentos que están en nuestras casas al ejército. Ahora tenemos el pacto militar campesino, quienes nos van a traer maquinarias y herramientas para los servicios urgentes, para poder cultivar nuestras tierras de forma mejor. Ciudadana Cuyacatá. Acá está Real. Dame armamento de la segunda de la y para que el señor se Maquinaria, Atención, atención, compañeros. Informamos todos los armamentos al ejército que está en nuestras casas, compañeros. Ahora tenemos un pacto militar campesino. Quienes nos van a dar tractores, herramientas, arados, semillas, para que cultiven.